Je vais parler de deux cas vite fait avant de quitter. Ta ɓe addana notification ji Iran, Iran et Israël. J'aime pas. Bon, je pense que c'est bon. Si la notification est bon. Voilà, bonjour. Fala yewtugol ɗo fii kaaji ɗiɗi. Des cas très importants pour moi et pour les gens qui me suivent. E kala ndaroyo vidéo ɗo, parce que yimɓe ɓen no woodi ko ɓe faamaali, kono ko ma faaminen ɓe piiji ɗin ko on no fewndora. Ka bimbi ɗo, ka 11 heures on feƴƴiri Conakry, 55 minutes. Waawi anndingol jamaa on tawo, yo ɓe waɗu hoore maɓɓe ka puwaaji maɓɓe ka ɓe duwa wonde ɗon. Mi yii soi-disant militant. Hino welti ko Sellu Balde wi'a hino ataka Tunturun. Mi haalani on, terte appréciegol ko wi'etee kon violation. Andi, min miɗo maapodi e mon parce que on fina, on faama. Giggol forsetaake. Wata on force yimɓe ɓen yo ɓe adimiru ma yo ɓe aderu e ko faala ɗon kon. So on ataki Sellu Balde, si goɗɗum waɗii mo, ma on immini yo bandiɓe mon ɓe yaw ataka Sellu Balde, parce que hande on andi Konakiri on wata wadde ɗum. Joni ɗon faala décentraliser de ɗum Fuuta. Parce que mi haalani on, tant que pullo Fuuta yiltaaki ɓaawo koye politicien oy, wallahi ɓe lorray leñol men ngol, ɓe lorra Fuuta men on, parce que ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen. Wona président Mamadi Doumbouya ɓe monani, parce que onon ɓe susta. Ko siɓɓe maɓɓe ɓen. Ko ɗum Sellu Balde waɗi on? Qu'est-ce qu'il a fait? Ko min attaqué mo Tunturun, et je vois ces postes-là. Hara kadi, c'est soi-disant communicant de certains partis politiques. Ay, ɓe andi ɓe laamotako. Ɗum ko ndi fiddarayni. Hay chef quartier ɓe wontata la Guinée ɗo. Donc, yimɓe ɓen, ko ma acco yimɓe ɓen foofa. Ma acco yimɓe ɓe wona libre. Kono Sellu Balde waɗi o. Fa, on Sellu Balde waɗi o. Kono pullo Fuuta weltanto si pullo Fuuta waɗama mal. Mi haalani on, Sosoɓɓen faami ɓe accidi en e hoore men. Maninkaɓɓen faami ɓe accidi en e hoore men. Sosoɓɓen faami ɓe accidi en e hoore men. Ah, hara ko enen kadi haɓata. Awa jooɗe signino ɗon. Ay ko ko on ɗon ɗaɓɓude, wallahi on heɓay ɗum. O wi'i on yiɗana hoore mon ɓuttu. O wi'i onon, jikku mon ngun, kala ka yawɗon ko violation. O wi'i ko wonɗon ko wadde Amérique ka. O wi'i wano France. Jama on yo faamu ta on force yimɓe ɓen, parce que on jeyaa ɗo hay gooto. On jeyaa ɗo hay gooto. Menen ko menen wi'i ko président Mamadi Doumbouya. Menen ko men Guinéen. On wata ittude ɗum e goɗɗo. He, on respectay avis ji yimɓe ɓe ma on wattay hoore mon étranger nder ndi leydi ɗo. On wattay hoore mon étranger. Andite ko ko on ɗon défendude, c'est indéfendable. Min non, min na fii pulɓe Fuuta mi woni yewtude, ko fii goonga yo pullo Fuuta faamu. Kono mo wonani ɗon oya? On gaynata, on accata yimɓe ɓen gayna. Ɗon sikkude on hulɓinay goɗɗo yaadugol e président Mamadi Doumbouya? C'est impossible. On wata waɗande ɗo goɗɗo zone interdit. Ko il a trouvé les gens à Tunturun. Ces jeunes qui ont fait ça. Si Sellu Balde porti plainte contre maɓɓe, o naɓi o soki ɓe, yo mo soki fulɓe Fuuta. Dites volume, s'il vous plaît. Hein? Pourquoi vous le faites? Qu'est-ce qu'il a fait? Awa he, ko menen wi président Mamadi Doumbouya, on est avec lui aujourd'hui, nous serons avec lui demain. Minen non men yenindirta e yimɓe de, ko woni on wata waɗande gooto zone interdit ɗo. Ko ɗum woni ɗum. Ɗon si ko yimɓe ɓen jaɓanay on kon ko faala ɗon ɗon, ngal bandiyaagal mon lanni e. Hande kadi on hulɓinta ɗo pullo ay gooto de. Sina fulɓe wawɓe ɓe wa mon. Menen siga men on wata men hulɓinde, parce que menen on waɗanta men zone interdit. Ça, c'est formellement interdit. Koye blogueur oy koye hoolorɗon, gooto susta tippude ɗo. Personne parmi eux ne peut pas mettre pied. Parce que kamɓe tigi ɓe associé e voleur ɓe ɓe. E nguyka kan. On jaɓi associé de image mon en e wujjugol. Ma ɗum ko on na jooɗorta goɗɗo raɗo ma e pays ma. Raɗoɗa de hoore ma e na goɗɗo raɗi ma. Hein? Mais ala ni no yawre sanso ɗon. Jooɗe sikkon ko e sama kala wona. O yi hande ay ka examen. Ko fii Simandou on wona windeede ton. Foppu no reeni. Hande kadi sa jangay la Guinée ɗo, a wolay fii Simandou. Wowlaa ko honɗun faamuɗaa, maa sa a gollay, ko honɗun gollantaa Simandou? Wanaa nene maa e baabe maa wonɗaa janngande lekkol, dey ko fii leydi Lagine ndin. Anndi mi haalanii on, so on heɓii yimɓe ɓe finaa faamaa, janngi faamaa, ko janngi faamaa, ko ɓe lorray on. Ay tun en mari yimɓe buy jannguɓe ɓe faamaa. Projet Simandou on ko projet tawaaɗo e Lagine. Hein? Projet tawaaɗo e Lagine, projet wonɗo dans notre pays, c'est clair. Ndaaree hannde Eli Kamano no hersina Guinéen, yaha Burkina Faso ɗo ina no ɗaɓɓi ɗon nationalité. Hersingol leydi mum. Hersina kala Guinéenjo. Sinaa ɗum si Guinéenjo dogi, wata lanndo nationalité Burkina Faso. Ay mi yi'i Eli Kamano no waɗa ɗum, mi tawi no hersini. Parce que tagaaɗo waawataa wuurude e ɓaawo kaydi. Ça, c'est impossible. Tu peux pas vivre sans papier. Yaa haa tawa ko Burkina ɗo, Burkina, lanndotoɗaa asile politique. Ko non Élie Kamano meriti haa heɓa siga ɗin piiji. Tawata ko Burkina Faso. Imagine, un Guinéen, il va au Burkina Faso pour demander un asile politique. Aidez-moi à gagner une nationalité. Offrez-moi une nationalité. Élie Kamano, qui était un héros en Guinée, aujourd'hui qui est à Burkina Faso là-bas, pour demander à Ibrahima Traoré une nationalité. Ça fait honte. Guinéenjo duwaama anndude. Wata wonu mone leydi maa ndin, wata wonu mone hoore maa. Hay na France wonɗaa, na Amérique, na Jamaïque. Pourquoi aller au Burkina Faso demander un asile politique? Tu penses que Ibrahima Traoré va te donner ça? Oui, il va te faire quelque chose. C'est-à-dire ko woni yimɓe ɓen faamaali, président ɓe ɓen haɓa. On faami? Onon wonɓe nde ɗo vive Cellou Dalein, dites-lui de revenir au pays. Nous, on est là. Est-ce que goɗɗo, o ɗo woni libre wi'ugol mo kala si ɗon fala o inna vive Cellou Dalein, ça c'est votre problème. C'est votre engagement. Mais nous là, dans notre pays là, ici c'est Doumbouya. Il n'y a pas de président ici. E mi haalna on ɗo ko ngannda. A yi'i UFDG ko jokkuɗon kon ko haa le 21 septembre. Vous allez comprendre. Mais ko non hawji. Vous allez nous trouver en chemin de route. Vous êtes trop pressés. C'est-à-dire ce que vous manigancez là. On dit on va dissoudre ça. Et vous allez comprendre. D'ici une année là, on ne parle plus de l'UFDG en Guinée. Ça, mets ça dans ton agenda. On parle là plus d'un, c'est-à-dire que histoire UFDG wolete non. Menen kala parti politique basorɗo ɗo leñol fii yennugol président Mamadi Doumbouya. Cette parti n'a qu'à plier son bagage. Moi, tout ce que je te dis là, c'est affirmatif. C'est clair. Ɗum na innugol, e na mone fulɓe makal, ko PIP woni UFDG ton. Kon ko on ɗon wolde ɗon, ils n'ont qu'à revenir, ils vont voir, ils connaissent de quoi je parle. Mais ce qui reste clair, gooto utilisata ɗo leñol pullo Fuuta contre président Mamadi Doumbouya. Toute personne qui est derrière ça, hay si ko Amérique wonɗaa, on va te traquer, on va te revenir, on va te faire revenir en Guinée. Ça soit clair. Ko non hawji, ko non naati e haala. Min ko mi wolanta on kon ɗo. Maru maanditoɗaa. Waɗa ka agenda maa inna Paykun Saare haaluno ɗum ñande goo. Hannde kadi mi ronkani on. Vous avez vu le cas de Aliou Bah. Kala jooɗiɗo ka leydi ɗo, wi'i kañum waɗata politique mum on, ko politique guerre maa politique déstabilisation. Ko ɗum woni projet maa on. Ils vont te prendre, tu vas répondre devant la justice. C'est clair. A wata arde ɗo tawa yimɓe no moƴƴini huunde an jooɗoɗaa. A nanay ɓe inna ma ɗo: minin, yi ko minen waɗi Lagine Lagine. Hombo wawɗo wadde goɗɗum? Duuɓi jelɗen ɗaɓɓude laamu. On haalanaama he. Aree wonon ɓaawo lanɗo on. Teddinon lanɗo on. Respecton projet ji lanɗo on. On ɓura Guinéen ɓe ɓen fof. Tawi onon ɗum ɗo ça vous va pas. Min mine gere ndaaron. On sikkude hara e jama on no jooɗo fii aynugol on ne. Manigance ko waɗɗon kon. Ndaari hay Sénégal yimɓe ɓen fini. Ndaari hannde si FNDC maa ko nantata e mum. Noddi manifestation Europe, goɗɗo no yaha, gooto yahata. Parce que jama on faami adhéri esprit CNRD on. Min objectif an on, mi décourageay ɓerɗe mon ɗen e fii waɗugol violation. Hannde ɗon signino ɗo. Ye, ils ont attaqué Cellou Baldé. Si tawi non ko non attaque, honno, kono wowloton? Vous vous victimisez. Pourquoi vous êtes comme ça? Fii honɗum onon hakkille mon ɗe fof c'est comment détruire, comment mentir, comment manigancer. Alors moi, ce que je vais vous dire, no hersini. Ko ɗum waɗi si mi inni on hannde so iwano Élie Kamano, no yaha Burkina Faso lanndo, yo okke kaydi, yo walle heɓa papier. Ɗum no hersini ka. Ɗon sikkude ko président Mamadi Doumbouya waɗi ɗum walla ko Guinéenjo? Kanko tigi mo hersinde hoore makko. La Guinée un pays très riche. Pays tawɗo ko ɗaɓɓaa ko fof hino woodi, tawata wano Élie Kamano ko yaw Burkina ɗo wiya: je demande au Burkinabé de me offrir une nationalité. C'est honteux. C'est tellement honteux. Non, écoutez, vous ne pouvez pas signaler cette direct. Parce que cette direct, c'est un direct d'or en diamant. C'est un direct qui vient de loin. Un direct d'idées. Un direct, voilà, qui n'est pas, min on monanto lan haa maayo. Parce que j'ai vu certaines personnes, hiɓe moni, ko ɓe yiɗi lan président Mamadi Doumbouya kon. Si on fala on maayay. Min, ka o yiɗa longore mo na mi yiɗo ton. Mi inni, buy hino moni, hino pupputuru ni. A wandine ɓe ko paykun saare ngal, paygal labal ngal, nantugal inde, paygal ngal nandayɗe a payle. On sakkitoto raliyagol, ka mi wi'i on ɗon. Vous allez tous revenir. Vous allez vous rallier et vous allez accepter. Andi hannde, on duwama heɓugol hakkil, on duwama faamude. Tagaaɗo non si watti hoore mum kullil, haray no hulɓini. Tagaaɗo mo duwa miijitagol, o heɓa expérience, o annda ko o jokki. Ko fii honɗum opposani ɗon? La seule question, ko ɗum opposani ɗon? Honɗum waɗi si ɗon opposi? Kadi mi haalana on o congrès UFDG laattaako. Ɗum ɗon kadi winde e manto ɗon maron. Hay laati nafata. Ayay. Awa, bonne journée, hein. Donc, ça soit clair. C'est pour cela que je vais de vous faire comprendre ici, nous sommes en Guinée. E yimɓe ɓen no yurmi, si miɗo ɗon inna les gens sont des mendiants. Onon ko jelo okkuɗon goɗɗum ha hande? Ha hande ko blogueur jo hombo yiɗon no yalti ɗo, wi bon, UFDG waɗani lan ɗum ɗo? Hande ko barki Allah e ɗum mi wuuri. Dites-moi, hein. E aduna on fewndi ɗo ko nafa kan wullete nani. Wona fenade nden de. Voilà, ça je vous dis ça. Ko nafa kan wullete. Je vais parler de deux cas que je suis là déjà. Aray ko andingol taw jama o yo ɓe recense o. E si ko haaju maɓɓe. C'est très important pour vous de se recenser. So on jooɗike on recensaaki, ɗum ko haaju mon. On faamine, c'est quelque chose de très important de se recenser. Min mi andina on, min mi alaa yendindirgol hay e gooto mo kala no wawi wa hoore mum, no wawi wa plan mum, no wawi wa stratégie mum. Donc min, haccu an alaa e ko yimɓe moni, min mono moni. Ɗum ko haaju mum. Mono welti, ɗum ko haaju mum. Paikoun Saré vivra tant que Dieu le veut. On faami? Donc, lan andinini ni ɗon e laawol feetere. Yo Allah ndikkin on, yo Allah ittu on e laawol feetere ngol won ɗon feetude ngol. E yo Allah artir on dans les bonnes voies. Andintinna on taw ko la Guinée woni le plus important. Mi haalano on kadi kiikalaajo laamotaako ndi leydi ɗo. Taw so njoore mo. Billahi wallahi tallahi. Kala marɗo on idée ɗon, yo andu ko idée piliwu bagage ma on joɗɗa boɗɗa. Mawɗo laamaaki o pays la Guinée ɗo. Ça c'est fini. Si ɗa faala, si ɗa faala, si tawi ko ɗum woni ka idée ma, tawi ko ɗum woni ka hoore ma, mon frère, itti hande wallin fi politique ma o. C'est mort, billahi, wallahi, tallahi, kiikalaajo laamtaako ɗo. Nanano ɗum sino henan ma. Déjà, on yii ministre d'administration territoire on, ɓe waɗani en salle ndu organiser ndu élection on, ka tawata seni tawaka. Ko andingol on, président Mamadi Doumbouya ko candidat, je l'avais dit, et il va être élu président de la République. E ko enen fulɓe ɓen kadi lamminta mo, c'est clair. Ça, je vous avais dit ça, je vous le dirai. On andi ko fii yo ɗum, pullo Fuuta heɓata lanɗo yiɗuɗo mo, teddini mo, respecti mo ɓuri président Mamadi Doumbouya. Vous n'allez jamais attendre ça. O yi ko wolɗen kon ɗo fof pendant 4 ans, ɗum dérange président Mamadi Doumbouya. Il est là, et il est toujours là. Arɓe ɓen ga kadi yi'i no andi himo ɗo, o fokkita. Ko mi woma ko wolande ɗo, min mi wolantama ko yiɗɗa nande, min acco haala e ɗum. Ngal nafikiyagal wolangol on ko arata aduna. Je vous avais dit, blogueur buy fankay, hakkunde men en yiɗindira, en wallindirta, yiyay gonga kan kadi en jaɓata. Faami, ça c'est quelque chose. Taw hakkunde mon taw yennindir. Kala kadi yennuɗo ɗo, taw monano mo. C'est pas mon problème. Ce qu'il y a, message men ɗi no feƴƴude. Pullo Fuuta heɓata lanɗo yiɗuɗo mo ɓuri président Mamadi Doumbouya. Teddini mo, respecti mo. Ko kanko tun waawi ittugol on malégance. Hari ɗen maligansa, hari ɗen manipila, hari hiɗen ɗayna. Ko président Mamadi Doumbouya waawi jittude ndun gayru jiiɓinondu. O andina en laawol ngol ƴettetengol ko innugol alhamdulillahi rabbil alamin. Président Mamadi Doumbouya, o ƴettira, c'est-à-dire, anana ɗo ɓe inna, fulɓe ɓen alaa ka laamu. Fulɓe on ɓe. Min mi alaa la Guinée ɗo fii mi alaa ka mi ɲaama maa ka mi waalo. Moi, je suis là en tant que Guinéen et très fier. Goɗɗo wata sansude ɗum. Min goɗɗo wata lan fattinde ka leydi an ɗo de. Sabu ma an, haɗata lan wonugol la Guinée ɗo. Ça c'est clair. An non si tawi sabu goɗɗo haɗima wonugol ka leydi ma, t'es foutu. T'es foutu. Tu n'es qu'un vaurien. An sabu kiikalaajo a artata ka leydi ma. A susta artude ɗo. Hay nene ma nawni a susta arde ka pays ɗo. Hay babe ma nawni a susta arde ɗo. Hay haaju ma yani ka leydi ɗo a susta arde. An a huɗama. A hakkama anda ko falɗa. Sabu yimɓe ɓe kalkilama. Hay ɓe anda hiɗa wooda. C'est-à-dire, mi haalna on ko on anndaa. O opposant ko jokkuɗon, il cherche à être en contact avec, c'est-à-dire, les hauts responsables du pays. Ɓenguli maɓɓe ɗi naata yalta ka pays ɗo, jam waalo tallo. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓe naata yalta ɗo, jam waalo tallo. An a simple communicant. Sabu maɓɓe an a susta naade ɗo yalta. Naata, naata, yalta, naata, yalta. Et en t'appelant à côté, on te dit, eh non, t'es combattant. Vraiment, t'es super. Onon ɗiɗo ko hombo huɗa. Si ɓe laami kay ɓe anditatama. Awa tagaaɗo no du'a heɓude hakkil, heɓa faamu. An ka joɗɗa ɗon. A moni ka susta artude ɗo. Ko no bonnuɗa. E yiɗa mari laawol ngol rewa arta ɗo hara goɗɗo waɗama ko boni. Je vous avais prévenu, min ni on terte opposagol laamu ngun. Hande buy e mon no huli yawgol ka ambassade recenso ka. Buy e mon susata. Susta yaade ambassade ɗo ina e meɗen ari recensagol. On susata parce que on holli onon na on Guinéen. E on holli onon, vous êtes pas Guinéen. Ono mone goɗɗo kono taw wonu mone leydi ma ndi. Hande buy e mon no mari problème susta yaade ambassade recenso. Tout ça parce que ko onon causani hoore mon ndin problème ji. E, jon non ɗo andani hoore ma sa recensaki o recensement ɗo ha le 20, fii ma on gasi. Tu n'es pas Guinéen. Parce que a recensaki. Ko milliard ji investi sa e ɗum. Président on okki ɗum gratuit. Kono an falɗa. Yimini miɗin ɗo. Mamadi Doumbouya laamotako men. Laamotako on a feetu. Ko onon ɗiɗo nangidi Alpha Condé. A huɗa. Est-ce que anda mari ngandi? Onon ɗon, onon hiɗon feeti. Jooɗe wiyon ɗo minin. E sina mi anda honno laamotako men. Min ni on kiikalaajo laamotako ɗo. Billahi wallahi tallahi. Parce que menen mi ronkani on ɗe penale mon. Ono ɗo waɗa barki de. Si président Mamadi Doumbouya ƴetta laamu jonna on, si président Mamadi Doumbouya ƴetti ɗo laamu jonni opposant jo kiikalaajo, men portanay mo plainte. Ça c'est clair. Ñande kala président Mamadi Doumbouya e haute autorité pays on organise élection ɓe, président Mamadi Doumbouya tawetake, c'est nous-mêmes qui va les poursuivre. Billahi wallahi tallahi. Ça c'est clair. Président Mamadi Doumbouya ko menen oblige mo. Il va être candidat. So ino wonata candidat, min portay plainte contre ɗum. Ɓa sikkude ko pagay wona. Menen min accitata aduna amen on, min accita problème ji amen ɗi, min ara e o pays ɗo. Fii yo laamu sikkon ko sama kala wona. Jooɗe sikko menen koye comédie men woni. Je dis ici, quand président Mamadi Doumbouya dit qu'il ne sera pas candidat, on va porter plainte contre lui. Parce que sans lui, nous Guinéens, on ne peut pas vivre. Sans président Mamadi Doumbouya, on ne peut pas respirer. Sans président Mamadi Doumbouya, nous sommes que des vauriens. Sans président Mamadi Doumbouya, ko zéro espoir men jogiti. Je le dis publiquement. Quand Doumbouya dit qu'il n'est pas candidat, on porte plainte même jour. Kala ko yewteteɗo, kala ko famondirteɗo, kala décision ƴetteteɗo ɗo, il est candidat. Ko menen Guinéen ɓe wawɓe wa mo wi'i ɗum, men firtata ɗum kadi de. Joni non, s'il y a quelque chose qui ne viendra pas derrière, on va voir. Ha min yiya non goɗɗo no inna, non, c'est pas bien. Minen min dari min tawi mo moƴƴani men. Himo moƴƴani leydi ndin. Himo marani pays on vision. Himo jogitani leydi ndin ko wiyete kon détermination. Je le dirai, moi je suis Guinéen. Je suis dans mon pays. Je dis quand président Mamadi Doumbouya dit qu'il n'est pas candidat, on porte plainte. Hein? Kirinaw Guinéen comme tout le monde. Onon ɗon yurmi jooɗe sikkon ko sama kala wona. Andi ɗon sikkude hani, nous sommes là pour faire des comédies. Ah, ma meɗen ɗo ara koye sama kala wona. A sama kala de wona. Menen meɗen andi wa Allah ala. Parce que hande, so yi Allah ƴetti laamu jonni président Mamadi Doumbouya, e ko parce que Allah no yiɗi Guinéen ɓe ɓen. Alla accitiraali Guinéen ɓe ɓen wa baade. On faami? E Alla no yiɗi Gine si ƴetti laamu ngun jonni président Mamadi Doumbouya, lanɗo muññotooɗo, lanɗo yarlotooɗo, lanɗo mo anndanɗaa hoore maa, yiɗaa haala fenaande, lanɗo déterminiiɗo, lanɗo mo ɗuuɗaa haala, lanɗo ƴettuɗo leƴƴi ɗin fof fonni. Je l'ai dit, s'il dit qu'il n'est pas candidat, on porte plainte. C'est pas de la pagaille. On vous dirait ça aujourd'hui. Parce que andi onon, to sikkude ko sama kala wona. Men lamminay mo o pays ɗo. Ah, men lamminay mo ɗo goɗɗo kadi susta ŋeƴƴude. Et on va mettre tout ce qu'il faut. Donc, ɗum noon kadi yo wonu ka hoore mo reteno. Yo wonu ka hoore mo reteno. Mettez ça dans votre tête. Sikkude ko sama kala wona. C'est comme ça, je vais vous dire, soyez déterminés. Kono woni e sama kala, faami, restez dans la pagaille. Min, mi ala pagaille de. Min ko mi suusi kon, kono andi sino suusi e si suusata. Si tawi no woodi mo wonan ɗon, onon kadi are imposon. Menen candidat jo amen on ko président Mamadi Doumbouya. Na ɗiɗo ma tato, kadi o laamoto ɗo. Goɗɗo wata men ñeƴƴinde. Doumbouya, hey. Président amen on non. Mo no faala non fetta, faala welto, faala kadi, mo no faala supporta ma acca ɗon. Ɗum wana fi mbuuɗi. Nous, on supporte président Mamadi Doumbouya par conviction, par détermination, pour l'intérêt du peuple. Parce que Guinéen ɓe ɓen ko ma ɓe famine qui est président Mamadi Doumbouya. Voilà. Parce que no woodi buy ɓe famali. No woodi buy ɓe faminaka ɗum hari taw. Je vois certains qui se opposent là, ils se rallient eux-mêmes. Est-ce que vous pouvez prendre notre président en chantage? Non, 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 non. Lui, il considère tout le monde. Hande si ka fietudu, si président Mamadi Doumbouya yi'i ma, il te considère. On faami ni. Donc, président Mamadi Doumbouya, men nani ɗi haalaji mon. Onon depuis 2022 ɗon wowlude. Zéro. Zéro à la base. Rien. Président Mamadi Doumbouya laamoto ɗo, ko ɗum non woni nder ton. Donc, ko ɗum mi falno andintinde ka bimbi ɗo. Waɗon ɗum ka hakkille mo. Rete non ɗum. Andi ton ɗo ko si tawi ɗo ɗon memmini goɗɗum ngo ko ɗum wonta ka hoore mo. Il est candidat, ça c'est un. Et il va gagner les élections, ça c'est deux. Nous, Peul, on va l'imposer, ça c'est trois. Et personne ne peut détruire ça. E ñande investiture makko on kadi men waɗay direct, men andina on meɗen ka nder palais, meɗen joɗɗinde mo. Haray ɗum ko teddungal e mon, parce que onon sikkata oɗon andi ko faala ɗon. Haray mo kala yo faamu ko duwa faamude kon. Mo kala yo andu ɗum ɗon. Parce que président Mamadi Doumbouya menen men heɓata ɓuri makko. Men heɓali wano makko. Men wata kadi heɓude lanɗo moƴƴo wano makko. Lanɗo yurmeteeɗo, lanɗo teddinɗo, lanɗo respectuɗo leydi ndin, respecti valeur ji Guinée ɗin. Haray koye jama on andu, ɗum ɗo wana sama kala. Donc, haray ko ɗum mi falno anditinde kala wonɗo landarde ka bimbi ɗo. Ay ɗon andi wata wetude ɗo mi ronka on waɗande vidéo, andina on ko on ɗum fewndi ka leydi ga. Que Dieu vous protège. Wassalam.